ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓹ ꓔ ꓛꓬꓹ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓓꓻ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱꓳ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ 1 ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓻ ꓔꓴˍ ꓥꓳ꓿ 10 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓼˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓴꓻ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓚ ꓟꓲꓽ꓾ ꓬꓲ-ꓢ꓾ ꓬ-ꓗꓴ ꓚ ꓟꓲꓽ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓴꓻ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ 430 ꓘꓳꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓚꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓠꓲꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓐꓬꓽ ꓬꓰ ꓓꓳˍ ꓟ ꓟꓵꓽ꓾ ꓮꓸ ꓚꓵꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓜꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓟꓵꓽ꓾ ꓙꓳ ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓳꓽ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓗꓳꓸ ꓓꓵˍ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓟꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ 40 ꓘꓳꓼ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ꓾ 40 ꓘꓳꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓪ ꓓꓻ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 90 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓜꓶꓻ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 70꓾ 80 ꓘꓳꓼ ꓖꓽ ꓡꓯꓼ ꓖꓽ ꓙꓲ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ 40 ꓘꓳꓼ ꓫꓱꓽˍ꓾ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓦꓰꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓜꓶꓻ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓵ ꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓜꓳ꓾ ꓒꓬꓼ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ 40 ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓜꓶꓻ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓱꓽ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓚꓲꓸ ꓚ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓡ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱꓽ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 11 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 11 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓷ ꓥꓪꓸ ꓧꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓑꓴ ꓒꓵꓽ ꓜꓲꓼ ꓘꓪꓽ ꓢꓱꓹ꓾ ꓘꓪꓽ ꓢꓱꓹ ꓑꓬ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓘꓪꓽ ꓢꓱꓹ ꓑꓳ ꓡꓯ ꓜꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟ-ꓠ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓶꓻ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓙꓴꓻ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓑꓴ ꓮꓸ ꓒꓵꓽ ꓘꓪꓽ ꓢꓱ ꓪꓳꓽ ꓒꓬꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓥꓪꓸ ꓧꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓽ ꓪˍ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓬˍ ꓥ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓺ ꓔ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓥ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ-ꓠ ꓑ ꓑ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓔꓬ꓾ ꓟ-ꓠ ꓑ ꓑ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓯꓼ ꓠꓯꓼ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓚꓵ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓤˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟ-ꓠ ꓑ ꓑ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ꓿ ꓟ-ꓠ ꓑ ꓑ ꓜꓽˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓵ ꓞꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓲꓽ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓠꓲꓽˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓽ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓙꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓪ ꓡꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓑꓴ ꓤ ꓮꓸ ꓒꓵꓽ ꓤ ꓘꓪꓽ ꓢꓱꓹ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓣꓳꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ 21 ꓕꓱ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓗꓪˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓻ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲꓻ ꓒꓶꓽ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ꓾ ꓟꓶꓽ ꓘꓴꓽ ꓛꓲˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓬꓲꓼ ꓒꓬꓸ ꓜꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽˍ ꓟ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓘꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓚꓬ ꓢꓲ ꓚꓬ ꓠꓲ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ 1 ꓘꓳꓹ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓔꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 16 ꓝꓲꓸ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓙꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓜꓽ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓟꓽ ꓓꓻꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓟ ꓟ-ꓠ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓛꓵ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓫ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓓꓲ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ 1 ꓕꓱ 8 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓦꓲ-ꓐꓬꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓲꓸ ꓣꓳ ꓙꓳˍ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓤ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓠꓲꓹ ꓛꓵꓽ ꓤ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓧꓶꓽ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓜꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ-ꓐꓬꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓲꓸ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓠꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓡꓲꓸ ꓜꓶ ꓗꓳꓸ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓫꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓡꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓖ ꓡꓱꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓚꓰꓺ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓓꓽ ꓟ ꓓꓶ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓘꓹ ꓠꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓛꓬ ꓟꓴˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓵꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓙ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓣꓳ ꓫꓬꓻ ꓓꓻ ꓘꓶ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓶ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ 3 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓩꓴ ꓡꓺꓳ꓿ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓛꓳ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓢꓯꓸ ꓡ꓾ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓐ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ꓾ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ 30 ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓣꓳ ꓢꓷ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓶ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓚꓰꓼ ꓐꓷ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓠꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓢꓯꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓡꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓠꓯꓸ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓖꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓢꓴ ꓡꓽ ꓟ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓖꓴ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓴ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓪꓴ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓡ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽˍ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓬꓲ ꓜꓶˍ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓢ ꓡꓲ ꓚ ꓫꓬꓹ ꓠꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓩ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓗꓳꓹ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓳꓹ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓗꓳꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓓꓯ ꓡ ꓚꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓚꓬꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓒꓴ ꓮꓸ ꓒꓵꓽ ꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓬꓲꓼ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓟ꓾ ꓜꓽ ꓟꓯꓹ ꓓꓳ ꓟꓯꓼˍ ꓟ꓾ ꓜꓽ ꓪꓴꓸ ꓓꓳ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓜꓶꓻ꓾ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓜꓶꓻ꓾ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓘꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓱꓽ ꓠꓱꓽˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓑ ꓫꓬꓼ 14 ꓕꓱ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ 14 ꓕꓱ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓵꓻ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ 20 ꓘꓳꓼˍ ꓐꓰ 20 ꓘꓳꓼ ꓗ ꓑꓳꓸ ꓟ ꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓖꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓡ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ 19 ꓘꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓱ ꓢꓲ 20 ꓘꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓐꓯ ꓣꓱꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓘꓶꓹ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓟ ꓢ ꓗꓸ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰꓽ ꓖꓶ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓠꓸ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ꓿ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪ ꓙꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ꓿ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓠꓻ ꓟꓽ ꓒꓬꓽ ꓔꓬ ꓙꓵ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓗꓷ꓾ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓑꓷꓹ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓩꓴ ꓩꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓒꓴ ꓟ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓲꓽ ꓠ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓳꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓔꓲꓸ ꓓꓰꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰ ꓥ ꓪꓳ꓿ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓟꓶ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓓꓴˍ ꓕꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓔꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓜꓶꓻ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓬ꓿ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓠꓵ ꓕꓽ ꓬ-ꓗꓴ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓠꓽ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓓꓰꓽ ꓬꓰ꓾ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓓꓰꓽ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳˍ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ꓾ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓙꓱ ꓧꓳꓺ ꓐꓱꓻˍ ꓐꓱˍ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓻ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓚꓲ ꓫꓬ ꓥ꓿ ꓧꓳꓺ ꓐꓱꓻ ꓗꓪ 2 ꓘꓳꓼ ꓐꓱˍ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓠ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓖꓯ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓰ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟꓽ ꓬꓰˍ ꓡꓰ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓥ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓶꓽ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓡ꓿ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ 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 ꓒꓲꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓥ ꓚꓰꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓒꓲꓸ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓐꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽ ꓔꓲ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓥ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓘꓴꓻ ꓠꓬꓹ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓢ ꓔꓬ ꓢ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓜꓰꓻ ꓟꓽ ꓜꓰꓻ꓾ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓚ ꓟꓯꓸ ꓐꓳˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓓꓯꓼ ꓟꓽ ꓓꓯꓼ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓠ ꓔ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓓꓻˍ ꓡ꓿ ꓞꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓳꓸ ꓡꓰˍ ꓡ꓾ ꓞꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓞꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓳ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓒꓲꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓑꓲꓸ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓼ ꓐꓰ ꓥ ꓙꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓱꓽ ꓠꓱ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓙ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓱꓽ ꓠꓱˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐꓷ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓽ ꓢꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓜꓽ꓾ ꓢꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓪ ꓖꓪꓽ꓾ ꓢꓪꓽ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓪ ꓡ ꓔ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ꓾ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓯꓸ ꓐꓴ ꓘꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓕ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓘꓳꓹ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓢꓲꓽ ꓐꓷ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ 13 ꓕꓱ 33 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓵ ꓠ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓑꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓴ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓪꓳꓼ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ 12 ꓪꓳꓼ ꓕꓽ 12 ꓣꓳ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓪ꓿ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓢꓲꓹ ꓜꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓐꓷˍ ꓙꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓠ ꓙꓳˍ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓳ ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓬ ꓑꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓐꓷˍ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓢꓰꓼ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓢꓰꓼ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓬꓹ ꓐꓷ ꓙꓴ ꓫꓵꓻ ꓪ꓿ 12 ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓴˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽˍ ꓕꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓒꓬꓹ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓔꓳ ꓶ ꓧꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓖꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓕꓲ ꓐꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓑꓰꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓖꓪ ꓮꓸ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓡꓳ ꓡ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓔꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓖꓴ ꓙꓴˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓖꓴ ꓘꓹ ꓡꓱ ꓐꓽˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓫꓴꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓚꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓖꓴ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ꓿ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓟ ꓠ ꓑ ꓑꓹ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓬꓰ ꓘꓴ ꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯꓹ ꓟꓽ ꓧꓹ ꓬꓰ꓿ ꓟꓴꓽ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓢ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓳꓹ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓳˍ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ꓿ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓙꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ 2 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓦ꓾ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓦ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓦ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓦ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓥꓳ꓿ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓴ ꓙꓴˍ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓪꓴꓸˍ ꓟ ꓢ ꓘꓴꓽ ꓛꓲ ꓡꓳꓻˍ ꓟ ꓝꓲꓹ ꓝꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓳꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓖꓶ ꓝꓲꓹ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓽ ꓘꓶ ꓟꓳꓻ ꓝꓲˍ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓔ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓔꓶ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓡ ꓛꓶ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓡꓯꓹ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓑꓶ ꓘꓳꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓩꓴˍ ꓠꓲ ꓚꓴꓽˍ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓖꓪ ꓪꓰꓼ ꓪꓰꓼ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓖꓳꓼˍ ꓔꓲ ꓔꓯꓹ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓽ ꓖꓶˍ ꓫꓵꓽ ꓖꓳˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓕꓶꓹ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓢꓳꓸ ꓪꓴꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓪꓴꓸˍ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓩꓴꓽ ꓠꓬꓹ ꓓ ꓙꓴ ꓫꓵꓽˍ ꓪ꓿ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓟ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮ ꓟ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳˍ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓚꓰꓼ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐ ꓡꓶꓸ ꓑ ꓵˍ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓔꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓖꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓡꓱ ꓤ ꓙꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓴꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓝꓲꓹ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓙꓴ ꓫꓵꓽˍ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓥ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠꓬꓽ ꓖꓶ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ 6 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ 1 ꓝꓲꓸ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓐ ꓔꓯ ꓙꓱ-ꓡꓱ-ꓤ ꓙꓱ-ꓡꓱ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓞꓲ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓳꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓱ ꓡꓯꓼ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴˍ ꓖꓶ ꓐꓶꓽ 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 ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓛꓳꓼ ꓐꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓝꓲ ꓛꓳꓼ ꓐꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓶꓽ ꓐꓶꓽ ꓙꓬ ꓔꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓙꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓑ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓽ ꓚ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓫꓵꓻ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓙꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ 4 ꓕꓱ 30 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓷꓼ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓙꓴ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓲ ꓥ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ꓾ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓔ꓿ ꓫꓵꓻ ꓓꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓲꓽ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓮ-ꓐꓲ-ꓠꓲ-ꓖꓳ ꓐꓴ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ 3 ꓕꓱ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓠ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓗꓹ꓾ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓗꓹ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ ꓩꓴ ꓠ ꓔ ꓟ ꓳꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓚꓵ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓦ ꓡ ꓟꓶ ꓦ ꓡ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓘꓶꓹ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 14 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 14 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓘꓶꓻ ꓙꓵꓽ ꓦ ꓥ꓿ ꓞꓼ ꓛꓬ ꓘꓴ ꓫꓬꓹ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓮ ꓟꓵ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓜꓶ ꓙꓳ ꓟꓯꓻ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢ ꓜꓱꓼ ꓔ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓥ ꓒꓲ-ꓣꓲ-ꓟꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓜꓴ ꓟ ꓑꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓫꓸ ꓚꓬ ꓥꓳ ꓟ ꓜꓯ ꓫꓸ ꓙꓵꓻ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓻ ꓬꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓕꓻ ꓖꓼ ꓡꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓠꓽ ꓵ ꓠ ꓘꓶ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓜꓽ ꓓꓶꓽ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓕꓳꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓰ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓡꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓘꓶꓹ ꓠꓽ ꓟꓵ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓓꓵ ꓝꓲ ꓫꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ 5 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓛꓲ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓜꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓞꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓒꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓻ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓬꓱ 5 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓽ ꓑꓳꓸ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓐꓴ ꓡ ꓗꓽ ꓑꓳꓸ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓐꓴ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓤ ꓣꓳꓽ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓔ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓔ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓔ ꓔꓳꓸ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓖ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓲ ꓔ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓚ ꓐꓶꓽ ꓤ ꓐꓶꓽ ꓓꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓹ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓪꓴꓻ ꓠꓽ ꓐꓽ ꓠꓲꓽ ꓤ ꓐꓽ ꓠꓲꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓤ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓪ ꓜꓽ ꓓꓻ ꓠ ꓔ ꓐꓷ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠ ꓔ ꓐꓷ ꓢꓷꓸ ꓒ ꓓꓻ ꓐ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓕꓲ ꓓꓶꓽ ꓔꓬ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓗꓽ ꓑꓳꓸ ꓟꓽ ꓓꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓒ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓒꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡꓶꓼ ꓤ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓡ ꓑ ꓛꓲ ꓖꓴˍ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓶˍ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓙꓶˍ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ꓾ ꓣꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ꓾ ꓟꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ꓾ ꓪꓴꓸ ꓠꓶꓸ ꓗ ꓑꓳꓸ ꓟꓽ ꓓꓯꓸˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓲꓼˍ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓕꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓵꓻ ꓗꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ 19 ꓕꓱ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓼ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓒꓳꓹ꓿ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓒꓳꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓘꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓟꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓪ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓽ ꓟꓳꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓯ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓬꓹ ꓓꓰꓽ ꓡꓽ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓴˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 15 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓾ ꓓꓶꓽ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓩꓴ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓫꓬꓼ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟ ꓘꓪꓽ ꓗꓷ ꓥ꓾ ꓢꓲꓹ ꓗꓷ ꓥ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓟ ꓘꓱꓹ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓘꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓠꓻ ꓒꓬꓽ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓻ ꓒꓬꓽ ꓟ ꓠꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓞꓲꓽ ꓦꓬꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼ ꓠ ꓡ ꓓꓱꓼ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓳꓹ ꓫꓬꓹ ꓡꓲꓸ ꓖꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓚꓵ ꓩꓴ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓡꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓞꓲ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓙꓵꓻ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓙꓲꓻ ꓙ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓙꓰ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓟꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓟꓲˍ ꓓꓰꓽ ꓡꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓘꓶꓹ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓛꓳꓽ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓪꓽ ꓓꓰꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓡꓵ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓘꓹ-ꓡꓱ-ꓐˍ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓫꓴˍ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓸ ꓢꓶꓽ ꓡꓶꓸ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪꓸˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪꓸˍ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 11 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ꓾ 11 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓦꓵꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴꓻ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓦꓵꓹ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓗꓪꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓥꓴꓻ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓡ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓚꓵꓺ ꓟꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓖꓶ ꓦꓵꓹ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓣꓳ ꓟꓱꓸ ꓛꓱꓼ ꓡ ꓪ꓾ ꓣꓳ ꓢꓸ ꓟ ꓢꓸ ꓙꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ꓾ ꓧꓹ ꓩꓴ ꓔꓲꓸ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓵ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓶꓻˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓔ ꓪ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓶꓻˍ ꓟ ꓗ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓔ ꓕꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓢꓪꓸ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓔꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓓꓲ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓚꓬꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓞꓹ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓳ ꓞꓹ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓥꓴ ꓠ ꓥꓴ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓧꓳ ꓟ ꓠ ꓑ ꓑꓹ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓐꓯ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓚꓵꓺ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓴ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓥ ꓪ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 25 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ 9 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ꓾ 25 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓮ-ꓐꓷ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ 25 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓟꓳ-ꓮ-ꓐꓷ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓐꓴ ꓟꓳ-ꓮ-ꓐꓷ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓢꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓰ꓾ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓵꓼ ꓗꓹ ꓙꓰ꓾ ꓠꓲꓽ ꓔꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓗꓹ ꓙꓰ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓖꓴ ꓙꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓗꓹ ꓙꓰ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔ 25 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ 24000 ꓣꓳ ꓠꓻ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓝꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓶꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓻ ꓗ ꓡꓰ ꓖꓴ꓿ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓐꓶꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓡꓯ꓾ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓫꓵˍ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓡ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓲ ꓔ ꓗꓹ ꓔ ꓗꓰꓼ ꓟ ꓓꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓡ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓦꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓ-ꓪꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓐꓴ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓢꓴ꓾ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓖꓴ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓕꓲ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓗꓽ ꓠꓬꓲꓹ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓬꓸ ꓢꓲꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓔꓯ ꓞꓲꓼ ꓖꓶˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓝꓮꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓗꓽ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓽ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓡꓴꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓞꓶꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓡꓴꓽ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓫꓬꓹ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓰ ꓚꓪ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓥ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓪ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓝꓸ ꓦ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓤ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓕꓽ ꓔꓲ ꓪꓴꓽ ꓧꓳꓹ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓢꓴꓽ ꓢꓴ ꓖꓰ ꓚꓪ ꓤ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓯꓸ ꓡꓯꓸ ꓒ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓗꓴꓸ ꓪ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓞꓰꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓒ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓒ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓥ ꓤ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓖꓪ ꓡ ꓟ ꓒꓳꓽ ꓖꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓴꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓔ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓢꓲꓽ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓓꓶꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ꓿ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓘꓻ ꓡ ꓪꓴ ꓗꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓪˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓖꓪꓽ ꓚꓱꓹ ꓖꓪꓽ ꓡꓲꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓯ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓟꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓯꓹ ꓔꓯꓹ ꓙꓵꓹ ꓒꓶꓻ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓡ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓮ ꓑ ꓮꓸ ꓬꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓮꓸ ꓟꓲꓽ ꓣꓳꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓡ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓦ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓪꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓴ ꓞꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓲꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓬꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓪꓽ ꓙꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓳꓸ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓰˍ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓷ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓗꓶꓸ ꓗꓶꓸ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓔ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓛꓳꓽ ꓧꓪ ꓖꓰ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓽ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓗꓽ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓘꓶꓻ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ ꓞꓲ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓘꓳ-ꓣ ꓓꓯ-ꓕꓱ-ꓠ ꓮ-ꓐꓲ-ꓣꓳ-ꓟꓷ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓟꓳ-ꓫꓲˍ ꓐꓰ ꓯ-ꓣꓷ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰꓽ ꓙꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓰꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓘꓳꓽ ꓟꓸ ꓪꓴ ꓡꓳ ꓡꓯ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓡ ꓔ ꓡꓯ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓧꓹ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓚ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓮꓸ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓪꓴ ꓠ ꓔ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓰꓺ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓑꓳ ꓥ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓪꓴ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓗꓴꓸ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳ-ꓫꓲˍ ꓐꓰ ꓯ-ꓣꓷ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓺꓳ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓓꓻˍ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓐ ꓡ ꓡꓯ꓾ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓕꓱˍ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯꓳ ꓟ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓳꓹ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓦ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓳꓽ ꓣ ꓓꓯ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓮ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓧꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓞꓰꓼ ꓞꓳˍ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸˍ ꓡꓰꓽ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓯꓻ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓑ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠꓽ ꓩꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓡ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓣꓳꓽ ꓠꓲ ꓑꓵꓽ ꓢꓲ ꓡꓱꓼ ꓢꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓬꓰ ꓗꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓯ ꓟꓬꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓴꓻ ꓡ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓽ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓒꓯꓹ ꓬꓲꓼ ꓝꓴ ꓛꓲ ꓝꓲ ꓖꓴ ꓗ ꓑꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓰ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓪ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓢꓳ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓓꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓢꓪꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓝꓲˍ ꓕꓽ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓹ ꓒꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓒ ꓥꓳ ꓢꓯꓸ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓳˍ ꓕꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓸ ꓗꓪ ꓚꓬ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓠ ꓟ ꓠꓬꓲˍ ꓬꓰ ꓕꓶꓻ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓰ ꓗꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓗꓽ ꓔ ꓡ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ 80 ꓘꓳ ꓡꓳꓽ ꓡ ꓔ ꓡ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓓꓻ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓢꓲꓽ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓥ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓖꓬ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓳ ꓡꓱ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓘꓪ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓽ 40 ꓘꓳ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓳ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓠꓸ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓥ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓝꓰꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓲꓽ ꓡ ꓔꓯꓼ ꓢꓴˍ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓥꓳ ꓢꓯꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓜꓯꓻ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓑꓲ ꓡ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪ ꓜꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓔ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱˍ ꓕꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓷˍ ꓐꓷˍ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓚꓵꓸ ꓦ꓿ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓟ ꓘꓪꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓥꓪ ꓠꓲꓽ ꓓꓴꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓴ ꓕꓶꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓠꓬ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓡ ꓗꓴ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓚꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬ 2 ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓪꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 24 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓽ ꓡ ꓡꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓛꓽ ꓐꓲꓽ ꓘꓴ ꓕꓴꓽ ꓥ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽˍ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓐ꓿ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓠ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓟ ꓫꓸ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓦꓵ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓵ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓶ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓕꓲ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓟꓬꓱ ꓡꓰ ꓠꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓳꓽ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓟ ꓦ ꓐ ꓢ ꓟ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓤ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓕ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓶꓽ ꓗ ꓡ ꓓ ꓗꓸ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓳ ꓦꓳ ꓗꓹ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓓꓶꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓡ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟ ꓫꓸ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓡ ꓓꓽ ꓗꓽ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓫꓵ ꓦ ꓥꓳ ꓥ ꓤ ꓟꓶ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓔꓬ ꓚꓰꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓖꓶ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓘꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓧꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓜꓲꓻ ꓬꓯꓼ ꓧꓪꓽ ꓟ ꓡꓳ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓐꓷ꓾ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓘꓴꓸ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓳꓽ ꓬꓯꓼ ꓶ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓓꓻꓳ ꓕꓽ ꓐꓯˍ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓶ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓫꓵ ꓣꓳꓽ ꓙꓵꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳꓽ ꓚꓬꓸ ꓐꓷ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓣ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓕꓱ ꓠ ꓐꓰ ꓮ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓴꓽ ꓛꓴꓽ ꓕꓱ ꓫꓴꓸ ꓛꓴ ꓓꓴ ꓡꓳꓹ ꓔꓯꓹ ꓠ ꓔꓯ 250 ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓴꓸ ꓛꓴ ꓖꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓫꓴꓸ ꓛꓴ ꓖꓴ ꓟ ꓐꓬ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓫꓵ ꓖꓴ 250 ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓓꓵ ꓢ ꓣꓳ ꓟ ꓘꓳ ꓣ ꓐꓰ ꓓꓯ ꓕꓱ ꓠ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓶꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ ꓪꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 17 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓧꓳꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓒꓵꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓒꓵꓽ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓒꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓚꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ꓾ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ꓾ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟ-ꓠ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓵ 11 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟ-ꓠ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓒꓴ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓶˍ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓣꓳꓽ ꓜꓴꓻ ꓖꓶ ꓗꓪ 40 ꓘꓳꓼ ꓜꓽ ꓚꓰꓼˍ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ꓿ ꓫꓸ ꓠꓯꓼ ꓟ-ꓠ꓾ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ-ꓠ꓾ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟ-ꓠ꓾ ꓟꓴꓽ ꓡꓳ ꓜꓽˍ ꓟ-ꓠ꓾ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓜꓽˍ ꓟ-ꓠ꓾ ꓣꓳꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓯ ꓖꓼ ꓘꓶꓽ ꓐꓰˍ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟ-ꓠ ꓜꓽ ꓠꓲꓹ ꓶ ꓫꓴ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓟ-ꓕꓲ 4 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓶˍ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓜꓽ ꓟꓵ ꓐꓯˍ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓑ ꓑ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓻ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓻ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯ ꓙˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓟꓵ ꓢꓲ ꓔꓲꓸ ꓩꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓑ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓑ ꓙˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓚꓵꓸ ꓔ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵ ꓔꓲꓸ ꓩꓴˍ ꓟ ꓜꓽ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓳ ꓥ ꓫꓱꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓢꓲꓽ ꓐꓷ ꓥ꓾ ꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓷ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵˍ ꓥꓳ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓻ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓜꓽ ꓓꓵꓽ ꓢꓴ ꓟ-ꓕꓲ 7 ꓕꓱ 21 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓢꓲ ꓒꓽꓳ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓢꓴˍ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓳ ꓚ ꓚ ꓠꓴ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓳˍ ꓟ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ꓾ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ꓾ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓙꓰꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ 32 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓟꓴ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓯ-ꓣꓷ ꓔꓯ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓴ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓢꓲꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓳˍ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓜꓴꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓯ-ꓣꓷ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓠꓬ 40 ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓚꓬꓴˍ ꓟꓽ ꓓ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓯ-ꓣꓷ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓓꓱꓼ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯꓹ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓳ ꓫꓵꓻ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓹ ꓐꓲꓹ ꓡꓰ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓜꓳꓽ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲꓻ ꓧꓳꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓑꓮꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ 40 ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓠꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓓꓰꓽ ꓖꓪ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲꓽ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓠ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓦ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓦ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓫꓵꓻ ꓓꓴˍ ꓕꓲ ꓥ꓿ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓢꓳꓹ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓐꓴ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙ ꓢꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓠ ꓘꓴ ꓦ ꓔꓬ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓲ ꓤꓲ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓡ 14 ꓘꓳꓼ ꓥ ꓠꓬ 17 ꓘꓳꓼ ꓖꓽ ꓡꓯꓼ ꓖꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓥꓳꓽ 3 ꓘꓳꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓪꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡꓯꓸ ꓪꓽ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠ ꓘꓴ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓔꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓬꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓢ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓤ ꓥ ꓜꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓠ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓠ ꓘꓴ ꓙꓳ ꓦ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓑꓮꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓽ ꓫꓵꓻ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓞ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓣꓳ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓩꓴˍ ꓪ ꓡꓰ ꓘꓶꓹ ꓠꓽ ꓟꓵˍ ꓐꓰ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓶꓻ ꓗꓷ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓶꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓘꓴꓻ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲꓹ ꓙꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓻ ꓢꓰꓽ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓰꓽ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓒꓵꓽ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓠꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓶꓻ ꓔꓲꓸ ꓧꓳꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ꓾ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓡ꓾ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓗ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓛꓵꓽ ꓡꓯ ꓮ ꓐꓶ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓞꓰꓻ ꓬꓰ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓮ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓠꓱ ꓔ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓗꓴ-ꓠꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓦ ꓦ ꓔ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓳꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓴꓽ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟ ꓕꓶꓻ ꓪꓴꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓽ ꓝꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓱ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳꓼ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓩꓴ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓘꓶꓻ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓦꓰꓼ ꓟꓶˍ ꓖꓶ ꓔꓳꓹ ꓘꓴꓽ ꓢꓲꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ ꓤ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓶꓹ ꓟꓽ ꓘꓴꓽ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓴꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓣꓳ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓜꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓒꓲꓼ ꓡ꓿ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓙꓰꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓰꓽ ꓖꓼ ꓦꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓓꓰꓽ ꓖ꓾ ꓮ ꓗꓷ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓲꓽ ꓓꓰꓽ ꓖ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬꓲ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓳꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓪꓴꓻ ꓔ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓝꓮꓲ ꓳꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓗ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ' ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓳ' ꓠꓷꓹ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓛꓵˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓳ ꓡꓳˍ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓣꓱˍ ꓟ ꓥ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓻ ꓬꓯꓼ ꓪˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠꓻ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓜꓽ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓙꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓡꓯꓼ ꓟꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓽ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓢꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟ-ꓠ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓡꓱꓸ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓠ ꓘꓴꓻ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓦ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓢꓳꓽ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓳꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓟꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓽ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓱꓽ ꓠꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓜꓻ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓡꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓽ ꓙꓵꓽ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿